Khe Zochachhuah para khe BCM Missionary Quarters, Kangpung Sar RK Asong. Khe joto ang bera khe tong ou. Khe tong dei khe bera khe. Tong bera ye, nakuh bija ha. Tau ho dura. Thung ye. Ade khe chau ro. Jau ye chari ya si jau o. Asai sa khe ma tong ou. Bo khe mama song ni nouh se, Josa ni BC secretary ha song ni. Bo khuh rao mani hoi rung pai tong se, bo stand dura ni di. Tongtmo nang rung tota khe nai oro nang khna nai di betha. Josa para hole bsro se khuh rao ni Borma, Myanmar ha rao ni mani unload khna khe le tong ou. Hing di, bo Kalbari, Kothin de sai bo para, Josa para sam kilometer sra, kilometer khoa hing tongnai rao le pah ha, rao se ha. Bo khe chini para ni direct plan se thangnai rao. Hok bangma tong ou. Borok khe lung hau kan se brao bai tong ou, bwsai pai tong ou. Bo are khe motor se unload phi ye, rung wo tui khlai no phi ye, aro tui samo song ye. Brao nang ou hing khe bo direct rung wo load khaoh phi ye, bo khe ma phailai ja ou nai di. Bo are khe rung kroi bai gothe ya phone si khe bo alep de khe rung khe bo no tui khe ilai ja ou. Khuh rao betha. Bo taoh chung tongmo khe sikul tui sai. Khuh rao rang bangnangmo bangnangmo le kom ya. Adi chini para ni bo para bung bini. Utsu bura khera. Sikhla jalai. Sikhla, la sikhla bai sikhla. Joto su rao. Ni chung nai. Para bung bini tong ou. Para khe bung tong khe chini para ni. Jalai rao sikhla rao se. Bo nai di, bo Buddhist ni bkha therko, are khe brang kuh ya tong ou, bini bkha mani tui mani. Buddhist ni temple hing khe sna bo de khe thangkhlai ma lama se bo khe tao thangkhlai ye. Nai di, nakchang chung khe ye thang ha, are pho rung betha khe phaisa ye tong khou, pur noi, nakchang khe rung tao ka ye tong ha, bo phaisa ye tongnai rao bai khe. Bo sikul tui se, bo khe taoh wo tui ham ye tongmo, lama rao ham ye tongmo karon no. Bo de khe se thangpai ye tongpai ou. Tui rao khlai ni bo de khe barrel oil dukhlai dungkhlai mo se. Nai di bo oil bo barrel rao no dungkhlai dungkhlai khe ou, barrel rao khe betha khe film ba karon wo bsing phano himbo ou. Bo khe mama sing spot se. Bo khe aidroih ye thangja ha. Betha khe rung bang ou. Wo motor se nai unload ye, bo ale rung wo tisa ni tisa pai nai khe tong ou. Chini bru rao se betha khe yakgu ongchai ye ongpai tongnai bru se bangma tong ye tha ou. Gothe mo bai akhe nangmo ni baoh wo. Adi khe mo chini bru betha dugu kongsi ja oro. Himai phano mai nai hing le mai pai ja ou, mai ya le mai ya phano pai ya no. Boi chrai mai ya tong ja ha. Nai di, bo khe yakkhai bridge ase bo. Chini para bai, para bini bini bai tongpai le ja ou. Para khe se. Chini bahcha pai taoh wo, ro bahcha pai chini bai sam. Bo khe para ni khuisi rung kha. Wo taoh motor supply ya tong khe chung no ma se bo. Naising tong rao pho bagra rao no. Khe ang tong ou. Ye brouh bangma le kom kosto ya. Khe taoh je para ni kauma cha ye khe khiyong khiyong se ta. Para khongchi jara ni brouh bai para ni khoni bai driver bai mkhu manoi lanai rao, manoi unload rinai rao, khongcha khlainai rao, driver joto suh, handyman joto suh souh ri ye manoi bai betha se. Jani jani daito wo tang ye gulma pai tong se bo. Nai di, betha se bo. Nai di, rung kha se tong ha, manoi phano bo pai ha, bo ha le. Hokhle hokhle pai tong ja ou. Ha kaham, manoi pho se la ya se khlai ta. Wo toisa ni yaphai, wo taoh wo chung tong ye tong ou. Wo taoh puh se, ipho pho kau suh khuh nang nai. Nai di, wo bikha se. Tang tang, naikhlai naikhlai pai tong ja khou. Bahan nuh ye nai bai hokhlai nai ya khou ro. Le, bari khe ni tong ou, phone ye hopai ye tongphi ja ou. Ling ma saka, adi se bo. Ronda, Bado, Jila. Ano si, Jila, sase bo. Ano ma no pai, para para. Khe bang tang tang, le khatai tong ja ou, ano. Bede khe ong sa ya khe, cha nai kroi. Khatai tong ja mi kini bru le khatai tong se. Adi. Ore khe. Ore jaha. Ong sin le jak na. Ha kaham rasa bo khe. Ha, nuh phi ou. Di nana. Salai nai salai. Nuh phi tong. Hoja, hoja. Hei, hoja. Hei, khakar le jao, ba. Arphuh bung, bung, bung jao klang, bulan ro. Le jaha bo. Di. Bung hapa, bung jao klang. Bung para, para, para. Sebrao. Tih mani hai. Khe bang ha mani. Iya, wali hokar kuwa. Lejang ha bra ho. Leng phano leng o. Ini biar phano.